Tipjek jej kōṃṃane jān erin bōb. Rūtto ro rekōn jab joḷọk erin bōb. Āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā ke raan ko ṃokta ejjab kajoor ṃōñā ilo Ṃajeḷ in ad. Kōn men in raar kōjerbale ḷōmṇak ko aer ak loḷātāt ko aer ñan kōjparok jabdewōt ṃōttan ko ilo bōb. Bōb eo rej kōṃṃan jekaka jāne, rej bar kōṃṃan mokwan, rej kōṃṃan peru im aolep men jāne, ak er eo ejjeḷọk eṇ ej kea kake. Kōn men in rūtto ro rekōn kōṃṃane ilo wāween eo iiō. Ñe rej okok tok bōb, rej jab ḷotḷot bōb ak āllot bōb im uṃuṃ, ak rej kaioio, im uṃwini ṇa ilo uṃ. Im eḷaññe emat, kiiō rej bōki wūd kaṇ jān er eṇ, im bukwe ijeṇ unin er eṇ, ej ṃōj in ak rej kōrrā jete, im kōjeeki iuṃwin aḷ. Ḷalem im men aḷ in aer kōjeeki, eṃōrā. Eḷak ṃōrā erin, elukkuun mera āinwōt bōlōk ko reṃōṇakṇak. Kiiō rej itōm lije, im ruje. Etal, etal, etal ṃōḷọk ej tipdikdik im āinwōt ṃakṃōk, ak bouta ko rej tipdikdik, kiiō rej āte ṇa ilo bōjọ ko, im ej pād iuṃwin allōñ im iiō. Erin, men in me jej joḷọk. Etal ṃōḷọk iien kwōle kein, rekwaḷọktok, im letok jidik dān, im uti, im tolaiki āinwōt bwiro. Ñan iien eo me enaaj eōnōn im koba ippān doon, kiiō remaroñ kāreiki kōn ṃōttan ṃakṃōk, ak jabdewōt wāween, ak emaroñ eñeṇ wōt, ej ṃōj in ak rej kanne bōlōk, im uṃuṃ, āinwōt ñe jej kōṃṃan diin ke ejin peru. Eḷaññe ej mat, ekwe, eḷap an ennọ, ennọ jān mokwan ko jej kilọki jān lukkuun wūdin bōb eo. Ekwe, etan iiōk ṇe, tipjek, im eḷaññe koṃ kōṇaan kaṃoole, ekwe, er ko jab joḷọki, me erin bōb rot ṇe ej uṃuṃ, ak koṃwin kajjioñ ṃōk bukwi, im kōjeeki, ej ṃōj in ak liji bwe ren tipdikdik, ej ṃōj in ak kọkoṇi, ñe ejab, kwōiiōki wōt ilo iien eṇ. Kabo dān, letok jidik dān im tolaiki āinwōt bwiro, ej ṃōj in ak kapijlọk eo ñan joñan eo eṃṃan, āte ṇa ilo bōlōk, im uṃwini. Ak raan kein kwōmaroñ āte ṇa ilo paan ko ak men ko rerrabōlbōl, im uṃwini. Ej ṃōj in ak kwōj kajjioñ ṃōk ṃōñā. Eḷap an ennọ. Im kar eñṇe ṃōttan iiōk ko ad ilo aelōñ kein āinwōt kajjitōk eo ear itok kake. Im kiiō, jenaaj bōjrak ijin jān iiōk in, ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in. Im ilo iien in, jenaaj bōktok ñan kōj bar juon ikkure jān rūtto ro ad. Ekwe kōjeṃḷọk im jino jān je, ia ejjab tejjet. Ilo iien in jenaaj bar bōktok juon ikkure jān rūtto ro jibwid im jiṃṃaad, eo im raar kōṃṃane ilo Lutōk Kobban Alele 1986. Ilo iien in kiiō, jej wōnṃaanḷọk wōt ilo program in im āinwōt ad kar kōnono kake, im kōjjeḷāik koṃ ilo jinoin kar program in ke, ilo 25 raan in May, allōñ in ak raan eo inne, elōñ ennaan ko jaar roñ jān rūtiej ro ilo laḷ in ad. Im ejja ilo raan eo wōt, ear wōr juon ennaan jān Speaker Atlan Anien, ear bar wōr juon ennaan jān Chief Secretary eo ad wōj, Oscar deBrum. Ijoke, jenaaj itok bwe jen roñjake naan eo āliktata kiiō, kar ilo kweilọk eo, ilo raan eo inne in kautiej rūtto ro wōj. Im naan in, jepojak in roñjake kiiō, enaaj itok jān Honorable President Amata Kabua, President eo an laḷ in ad. Jouj im roñjake ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan President Amata Kabua, eo ear bōktok naan eo, ebwe an ḷajuur im ḷap, ilo kar tōre in kautiej rūtto rein ad wōj, ilo raan eo inne. Im kiiō jenaaj bar kajjioñ ṃōk jakeḷọk iien in ñan rūtto ro jibwid im jiṃṃaad, ñan aer bar kaalwōje kōj kōn juon ikkure eo raar kōṃṃane ilo Lutōk Kobban Alele 86. Innām eñṇe ej jeṃḷọkin aolepen program eo an jọteen in rainin. Im ilo iien in eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin program in. Naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej bwe naaj ilo jọteen in Juje otemjej, jino jān 8 awa jota im wōnṃaanḷọk, Alele TV program enaaj bar jikdeke tok mejatoto in. Ad wōj naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein National Park Services, ijo ej sponsor e Alele kab aolepen program kein an, im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo āinwōt an kar kōtḷọk pija ko an. Jab pija ko an. Ata? Jekar jab lale pija. A jinoin ta ka? Error pija. A lo le joñjoñ an, a jab pija men an. O, ekwe bar letok. Innām eñṇe ej jeṃḷọkin program ko an Alele ilo jọteen in, im ilo iien in eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin program in ad. Naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej bwe jān kiiō im wōnṃaanḷọk, naaj jọteen in Juje otemjej, jino jān 8 awa im wōnṃaanḷọk Alele TV program enaaj bar ḷeoretok mejatoto in. Adwōj naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein National Park Services, ijo ej sponsor e Alele kab aolepen program ko an, im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo kōn an kar kōtḷọk pija ko an im jaar loi ilo jinoin program in, im ñan Robert Reimers Enterprises, ijo ej sponsor e Alele kab aolepen program kein an. Ikijjien an dāpij im kōkki ṃantin Ṃajeḷ eo ad, eo im ej pedped im aunwōḷā kōjwōj ioon men kein jiṃor. Mour in jeraaṃṃan, mour in leṃōṇōṇō, mour kōn juon tipen iọkwe, mour in utiej im buñbuñ ilo iaḷ in. Jake jebol eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen, Alele TV program eñin emoottok ioon mejatoto in kiiō. Ilo iien in ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im naaj kōtḷọk program in adwōj, jekōṇaan karuwainene tok jabdewōt ro rej alwōje program in im pād ippān program in ṃaanḷọk ñan jeṃḷọkin. Jebarāinwōt kōṇaan kōjeḷāik koṃ bwe ilo program in elōñ wāween ko renaaj waḷọk, ekkā aer waḷọk ilo iien ko remootḷọk, ikijjien jabōn kōnnaan im men ko āierḷọk wōt, ijoke remaroñ oktak ñan jet kain rej uwaanḷọk wōt jabōn kōnnaan ko. Ak bwebwenato, ainikien ri-bwebwenato, al ko im kōjañjañ. Im elōñ wāween ko remaroñ bar waḷọk ilo iien in. Kiiō program in ej kajijet eok ilo iien in ke jej pojak bwe jen bwilikṃaan program in im jenaaj kabwilōñ koṃ, ak koṃ naaj pād ippān program in ṃaanḷọk ñan ñe ejeṃḷọk. Innām ilo iien in kiiō ñan bwilikṃaan program in adwōj im kōpeḷḷọke, jenaaj bōktok jarin kōjañjañ eo me ebwe an buñbuñ im rej ṇa etan Son of God ñan aer bwilikṃaan program in kōn juon ainikien al waḷọk ilo kōjañjañ. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō jekōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan Son of God, ālikin adwōj roñjake al eo raar kōjañe, im al in jekōṇaan kōmeḷeḷeiki kar ṃōttan al ko raar kōjañe ilo iien eo ke raar kautiej rūtto ilo wiik in kautiej rūtto in aer. Innām ilo iien in jenaaj wōnṃaanḷọk wōt, ijoke program in ekōṇaan kōjeḷāik jabdewōt ri-alwōj ke ilo pitōk pein būbū im ḷajiṃṃa enaaj itok juon ennaan eo im ear ilọk ñan rūtto ro wōj ilo wiik in kautiej in aer im raar kōjenolọke kien eo adwōj bwe jen kautiej er. Kōn men in koṃ naaj roñjake naan eo enaaj bōk jikin pitōk pein libūbū im ḷajiṃṃa eo im enaaj waḷọk ñan rūtto rein wōj. Ṃokta jān ad naaj roñjake naan in, jenaaj bōktok ṃokta juon al jān jepta eo an ḷōḷḷap ro ilo Wūlka ak boot eo an Wūlka. Jouj im naaj roñjake ṃōk.